Maŋŋá dat oaidná dohko? Gos dal mii dál leat? Mii dal dáppe, dát lei hui heajos báiki. Duoppe leat olbmot ja dieppe olbmot. Dieppe álge bávkalit. Ja dás beaivvi, dás statista gal, dat gullo dás. Mun de mii dat. Lei go olmmoš vai loddi? Dáppe loddi láve girdestit. It son sáhte dohko guvlui viehkat, beasan dain olbmuin eret. Joo, die gullojit olbmot. Mii ákkadan gullat vettu. Joo, dieppe gullojit olbmot. Maid dat barget? No, viehkan dal gullo. Sávvamis dat eai báže. Dieppe hirbmat sohte, muhto maid dat barget? Mun jáhkán doppe láve spawnat olbmot. Mun jáhkán doppe dan geardde gal lei okta olmmoš spawnan. Mun lean dieid oaidnán. Mun jáhkán, mun gullen dušše duššiid. Na, mun dal geahččen mii dáppe lea olmmái. Mun dáppe lean vuollin. Dan jiena go ná dahká, dán jiena. Doppe gullá hui álkit. Joo, joo, de son eai báže. Gullen dušše goassege, vieimmet dat luođđa. Duoppe leat sihkkarit olbmot, dá gal lea bákti dat. Dat guosat duon bealde. Doppe lávejit olbmot čohkkát. Dien bávttis nai liikojit, dieppe lávejit olbmot liikot čohkkát. Ja dien bávtti duohken. Ja don die su siste. Ja dá lea bákti, gos olbmot hui dávjá čohkkájit. Ja eai oro mu báhčin. No de mii dáppe. Пацаны, окружаем его! Diet lea. Diet lea váralaš. Diet lea bossa, bossa. Bodyguard. Muhto gosa manai? Manai dohko guvlui vuos. Вон он! Ой, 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 ой. Куда он зашкерился-то? Mii vuordit veahá, oaidnit mii dáhpáhuvvá. Váldit veahá pillariid dán botta. Doppe gullo soamis fas njáhkamin. Joo. Diet lea spealli. Dat ii dieđe mun lean dáppe. Oi, riehpu. Ja, ja. VSS-bissu hirbmat buorre. PUBG:s dat ii lean nu buorre, PUBG:s dat VSS ii leat mihkkege bissuid PUBG:s, muhto dát lea Tarkov. Ja dáppe lea máilmmi buorre. De álgá báđas doppe. Ja level 47. Ja nu de, mii manai dasa vel, mu juno ovdal. Oh. Ui, ui, ui. Ja, diet lea AI. Joo, amma dat ii oainne. Ii. Muhto diet helgá dat oinnii mu. Dieppe lea muhtin helgá vuikin. Ja. Dat bissu illit silmma gárvu, dat leat dat attachments min veháre. Dan valvo borraru. Dá mii mun iekbien, dan mun oaččun vaikko jámálin. De gullo. De viimmat šattai action vázzit. Oi. Ja dien olbmás leat buorre diŋggat. Gosa manai? Dien. Hele seha. Guovttis dat leaba. Gosa dat nubbi, ii dien. Okei, ovtta olbmá beasan goddit. Das oalle buorre diŋggat. Dál fal duosttan su lootet. Yes. Álgá bátasit doppe. Na, mun lean sii doppe scavsat, mun lean dat viegai. Ja de sávvat dáppe eai leat olbmot. Muhto de beasan viehkat lootet dien olbmá man godden. Jus mun duosttan. Jáhkán diet olmmái, jus dat lea viissis, dat viegalivččii diehko dan afterus. Jus dat lea buorre spealli. Ja, diet lea liikká. Helgá. Dat lea okta olmmái bávtti alde, ma vihkkin.